Kevisato Savino bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko. Union Kilonser Rameshwar Teli-e Nagaland chükehieketuo la Centre-e dojü pfü keba pushü. Assam Midan Kilonser Dr. Himanta Biswa Sarma-e NSCN-IM ze di rüchü puo pebalie. Ato Kilonser Narendra Modi-e rüve chü US nu vo di keyieketuomiako perheiketuo mu Afghanistan nu mhachükezhüko la kedagi Biden ze di kerüchütuo ükecü pushü. Thedzeko pede di phrüshütuo. Union Minister of State for Petroleum and Natural Gas and Labour and Employment Rameshwar Teli-e ndu rüve se Nagaland nu vorkelie teiu nu Soil and Water Conservation, Geological and Mining V. Kashiho Sangtam mu ONGC nu kezhamia huo-e Kuda kepruo rülichü nunu puo zekelie pie pesishü. Union Kilonser Rameshwar Teli-e themiako u nei si di puo zekelie la Midan Kilonser Neiphiu Rio mu state sorkari kepezie die pushü. Mu sorkari-e chüliekevi cha pete nu Nagaland khruohishüketuo rei pie kepushü. Midan Kilonser Neiphiu Rio-e tweet chükeshü puo nu Minister of State mu Ministry krütamiako ze kesekelie la puo kenei die pushü, siro rüchü peba voketuoko nu kerüchü khrielieketuo merü keba rei pu sashü. Assam Midan Kilonser mu NEDA convener Himanta Biswa Sarma-e ndu Kuda nunu NSCN-IM ze di pekhre rüchü closed door meeting puo pebalie üsi. Assam Midan Kilonser meribu kitsa nu diekeshü puo nu NSCN-IM mu India sorkari nie donu vitho rüchü peba kezhüu la Midan Kilonser Sarma-e NSCN-IM mu Midan Kilonser Neiphiu Rio sa idi rüchü puo pebalie üdi pushü. NEDA convener Sarma-e puo rüve hau political nie la zo üshü mu vorkecü Nagaland Assembly tsihakelieu la rei nunyü huo kepu kerüchükelie pushü. Siro Parliamentary Affairs Kilonser Neiba Kronu-e nzhü AIR News Kohima ze kerüchükecü nu Assam Midan Kilonser Sarma-e Midan Kilonser Neiphiu Rio mu hamhodzü Additional Director of Intelligence Bureau chükevor A.K. Mishra unie ze kehoukelie pie kepushü. Siro NDPP mu BJP unie Sarma ze kese di kepero pevikuo sa di mhachü vo morokesuo mu political nie kekrei huo rei kerüchükelie pie kepu sashü. Parliamentary Committee Core Committee tsüphrüko-e Nagamia seyie nieu la thie Rhododendron Hall, Chümoukedima Police Complex, Kuda nunu NSCN-IM ze di kehou puo pebaketuo Parliamentary Committee on Naga Political Issue Member Secretary Neiba Kronu-e se pesishü. Ato Kilonser Narendra Modi-e thie rüve se United States nu votakezhü pie pesishü. Rüve tei hau nu Modi-e Washington nunu US kedagi Joe Biden ze kesetuo üsi, mu New York nu UNGA kehou nu rei mha pushütuo üsi. Foreign Secretary Harsh Vardhan Shringla-e ndu New Delhi nunu thedze kethumia ki mha pukeshü nu, Ato Kilonser Narendra Modi mu US kedagi Joe Biden unie thelhi theu mu kepfhe kiya chatsa kepero pevi sa di mhachüketuo la Washington nunu kerüchütuo ükecü pushü. Siro unie keyieketuomiako perheiketuo mu Afghanistan la rei mha huo kerüchüketuo rei pie pesishü. Süsie rei Modi-e US kedalo Kamala Harris rei ze kesetuo ükecü pushü. Ato Kilonser-e Japan mu Australia Ato Kilonser nie ze di rüchü pebaketuo rei pie kepushü. Siro Ato Kilonser-e tsiu va nu therietho puo chü di Summit of the Quad kehou nu kepekrokecü rei pie pesishü. India-e kishükinyi thau nu vikehieliekecü icü die puo khro nu Vanijya Utsav isi di zha kenie mhathochie puo ndu Urban Haat, Kuda nunu sedekelie pushü. Azadi Ka Amrit Mahotsav mhathochieu khro nu Department of Industries and Commerce Nagaland-e Agricultural and Exports Product Development Authority of India mu Directorate General of Foreign Trade ze kere di Nagaland nu lhenu kecücako mu u dzie rheithoko chü kemeyielieketuo la mhathochie hau pebakezhü pushü. Industries and Commerce, Labour and Employment, Skill Development and Entrepreneurship Advisor Imnatiba Jamir-e mhathochie hakemhieko geinu kemevi ngulieketuo pushü mu süla themiako bu sorkari mhathochieko nu kepekro shülielie nu di pupie ketarhoshü. Siro Commissioner and Secretary, Industries and Commerce, Kekhrievor Kevichüsa-e Nagamiako bu puoma neikecü mu u mhatho keviko chükehielie morokesuo nunu die se kezashü. Ndu Nagaland nu COVID-19 positive case kesa 52 te lalie üsi. Süko liro Kohima 27, Dimapur 19, Mokokchung 4, Phek 2, mu hako sa di u state nu kechüu mekakelie mia 30,959 khoketa pushü. Siro COVID-19 sample positivity rate liro Kohima 5.79% ba mu Kuda nu 4.33% ba üsi. Siro ndu mia 43 vi shürho lakelie ze di mia 28,878-e kechüu nunu vi shürho lalieketa pushü. Süsie rei ndu Kuda nu mia kenie mu Kewhira mia puo idi mia se kechü la sielaketa ze di, tsie ketso mia 657 kechü la u tei voketa rei pie pesishü. Ministry of Education-e National Curriculum Framework ko chükehieketuo la National Steering Committee puo kedalieketa pie pesishü. Tsüphrü 12 bakecü hudo hau, hamhodzü ISRO Chairman chükevor Dr. K Kasturirangan bu ta ze di mhachü votuo üsi. Hudoue NEP 2020 medzi di National Curriculum Framework die, süko liro National Curriculum Framework for School Education, National Curriculum Framework for Early Childhood Care and Education, National Curriculum Framework for Teacher Education mu National Curriculum Framework for Adult Education hako la mharhü mu chükehie voketuo pushü. Siro hudo hau teicieu liro, kepesikeshü teisozha nhie nu sede di teicie se ketsotuo üsi. Union Lotha Kilonser Narendra Singh Tomar-e teila rüdi rülikezhü mu dzü se liecielie rhei chüyakezhako mha kere ze kese baketa la Centre-e stateko khruohishüketuo mu thenu keba pushü. Ndu video conference nunu National Conference on Agriculture for Rabi Campaign 2021-22-u sede mhathoko chükeshü teiu nu Tomar-e stateko bu dzü mi kemela mu liecielie rhei vilieyakezha daruko petsü mu menuo se di selie morokesuo pupie ketarhoshü. Siro puoma kemeyie mu kijü bie pekrolieyakezha nano urea hau rei selie morosuo üshü. Süsie rei puoe PM Kisan mu Kisan Credit Card mhatho kenie bu state nu lieciemiako pete ki votsolie morokesuo pie ketarhoshü. Stateko nu kelhoumiako bu keshürho cako cü mu puotoukecü kecücako cülie morokesuo nunu se di Food Safety and Standards Authority of India, FSSAI-e mhaca pengou pemvü di State Food Safety Index seu se parkeshü Union Health Kilonser Mansukh Mandaviya bu ndu kekhrü mhathoko chüshülie üsi. Kilonser-e teicie 2020-21 teiu nu state mu union territory thepfü mhachü pevi sekelie la uko kethezie mhatho huo chüshülie. State kezhako lau nu Gujarat, Kerala mu Tamil Nadu ukoe kevitho puo, kenie mu seu chülie üsi. Siro state kecü lau nu Goa, Meghalaya mu Manipur ukoe kevitho puo, kenie mu seu chükelie pushü. Siro Nagaland rei point 38 ngulie di kevitho sorou nu parkelie pie pesishü. Seyieu nu teicie 18 mu sümhoketa pete bu sorkari kechükiko nu puoma chü mo di COVID-19 daru lieliekevi chüshüketa la, nko mhathochü kerünyü pete bu daru lielie morokesuo. Tsiu kekreimia rei khruohipie u bu daru lielie morokesuo pie pesi lashüya. Siro COVID-19 thepeu we tsierei u la kemichie nei ba zoluokecü la, morosuo bi zo moliro phere chazou vo molie, mu chazou vokecü teiki rei mhaca kerütho se hako medzi siliecie. U zie kiya selie, feet 6 huoniehuo ze kepecielie, siro u dzie mu u zie bu mesa silie. COVID-19 la mha huo si sa nyü liro National kekhruohi number 011-23978046 mu 1075, siro state kekhruohi number 18 00 345 0019 hako nu kephe siliekevi pie pesishüya. Thetseko tsite.